Ksolok Na'i nian ba maluk timoroan sira iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Imi sira iha rai-li'ur no imi sira ne'ebé mak iha rai Timor Lorosa'e nia laran. Hamutuk ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa edisaun espesiál, hada'et nafatin ho programa Lia Maksoin ho Jezuita sira. Maibé iha biban ida-ne'e ita hakarak konsentra uitoan ba edisaun espesiál ne'ebé maka hakarak fahe ba maun-alin sira pensamentu hanesan atu ilumina uitoan, inspira uitoan, relasiona ho ita-nia realidade mundu nian. Liuliu realidade mundu ne'ebé maka hetan todan susar, funu iha Europa Orientál, entre Rúsia ho Ukraina, iha situasaun tensa, situasaun manas, ema barak sai vítima, mate ona iha situasaun funu ne'e nia laran. Iha parte seluk iha ita-nia rain mós ita tama hela dadaun ba situasaun polítika ne'ebé mak bastante tensa, ita iha kampaña prezidensiál, no ita mós sei hala'o eleisaun prezidensiál iha 19 de marsu, iha tinan ida-ne'e nia laran. Ita mós hakarak uitoan ko'alia kona-ba tinan ida-ne'e koñesidu hanesan tinan São José nian. São José hanesan pesoa silensioza ida ne'ebé mak iha nafatin ninia kariñu ba ninia família Nazaré. No ita fiar katak nia mós iha ninia kariñu hanesan aman mai ita povu timorense ne'ebé mak moris hela dadaun iha situasaun tensa ne'e nia laran. I mai ami Companhia de Jesus, Jezuita iha mundu tomak, ami hala'o hela dadaun tinan Inasianu, jubileu Inasianu nian. Tinan konversaun ka 500 anos konversaun Santo Inácio de Loyola nian. Tinan ida ne'ebé mak bastante signifikadu ba Jezuita iha mundu tomak, i ba mós Igreja Katólika, i ba mós ita-nia rai Timor. Ko'alia kona-ba konversaun. Se ita hada'et tan ho períodu kuaresmál ne'ebé ita tama daudaun, iha 2022 ida-ne'e, ita tama ona iha Quarta-feira Cinzas, tama ona iha primeiru domingu, ita atu hakat ba segundu domingu, depois terseiru domingu, kuartu domingu, no kintu domingu. Kuaresma nian, ita sei hakat liután Semana Santa, i to'o ba períodu ida bolu naran períodu Paskál nian. Ita haree katak ita ninia realidade Timor nian tensa. Nah, ita tinan lima, tinan lima, ita hatama an ba períodu ida bolu naran períodu eleisaun ne'e. Nah, iha biban ida-ne'e ha'u hakarak hato'o ba maun-alin sira hotu, tipu de reflesaun, tipu de inspirasaun, tipu de iluminasaun, tipu de inspirasaun ne'ebé mak bazeia ba livru Exercício Espiritual Santo Inácio de Loyola nian, hada'et ho asuntu eleisaun. Maibé ita ko'alia kona-ba eleisaun, tuir Exercício Espiritual Santo Inácio de Loyola nian ne'e, hanesan retiru naruk ida, retiru fulan tomak ida, 30 dias. Bazeia ba Exercícios Espirituais Santo Inácio de Loyola nian. Iha semana haat, primeira semana, segunda semana, terceira semana, no quarta semana. Nah, liturjikamente, períodu kuaresmál sai hanesan períodu retiru naruk ida ba mundu kristianizmu, liuliu mundu katolisizmu, atu hatama an ba retiru naruk ne'e, atu medita Na'i Maromak nia mizerikórdia, atu iha liután kontaktu ho Na'i Maromak, sai liután pesoa orante iha moris hanesan ema ne'ebé mak fiar iha Maromak, i medita kona-ba sofrimentu Na'i Maromak nian, i Na'i Maromak ne'ebé mak kontinuamente marka ninia prezensa ativa no atuál iha ita ema nia moris. Nah, ita haree katak iha situasaun ida hanesan ne'e duni, i ita mós tama ba situasaun tensa polítika nian. Kampaña prezidensiál, eleisaun prezidensiál, ne'ebé mak sei monu iha loron São José nian kedas. Loron mahein ka aman família Nazaré nian, aman umanidade nian, aman Igreja Katólika nian. Entaun, ita agradese ba koinsidente sira-ne'e hotu. Maibé ita mós hakarak hakru'at ita-nia konsiénsia. Entaun, iha ne'e tema boot ida ita ko'alia kona-ba eleisaun prezidensiál. Maibé eleisaun prezidensiál ida ne'ebé maka hakarak uitoan haree nia dimensaun espirituál. Liuliu, hanesan ohin ha'u dehan tiha ona, bazeia ba Exercícios Espirituais Santo Inácio de Loyola nian. Ko'alia kona-ba exercício espiritual ne'e, ita ko'alia kona-ba mós dezeju ita-nian atu halo hanesan tipu de konversaun. Nah, períodu kuaresmál, períodu de konversaun. Períodu ita atu purifika fali ita-nia an. Períodu ita hakarak atu halo komuñaun, sai ida ho ita-nia an, sai ida ho ema seluk, sai ida ho Na'i Maromak. Ita lori malu ba Na'i Maromak. Entaun, iha ne'e konversaun pesoál, konversaun komunál. I ita iha situasaun ne'ebé eleisaun prezidensiál nian ne'e, hada'et ho dimensaun espirituál ne'ebé mak Santo Inácio de Loyola ilumina ita, oferese liuhusi nia exercícios espirituais, lori mai ita atu ser mais pessoas ne'ebé mak amada, atu ser mais pessoas ne'ebé mak livre, i atu ser mais pessoas ne'ebé mak feliz. I buat hirak-ne'e hotu, ita halo ba de'it salvação das almas. Ita ninia klamar nia rasik, i klamar ema seluk nian. I nune'e ita hana'i hahi'i di'ak liután ba Na'i Maromak. Ita hasa'e onra ba liután Na'i Maromak. Na'i Maromak sai nafatin ita-nia sentru. Na'i Maromak sai nafatin ita-nia konsentrasaun. Na'i Maromak sai nafatin ita-nia orientasaun moris ne'e nian. Entaun, maluk doben sira, fó biban mai ha'u ba, atu fahe ba imi katak iha retiru naruk 30 dias, iha períodu, bele dehan katak períodu sagradu ida-ne'e, tempu forte kuaresmál ida-ne'e, liturjikamente, hakarak ka lakohi, ita buka atu hatama ita-nia an ba situasaun orante ida, ne'ebé mak bolu naran, iha ita-nia moris ita buka halo ezaminasaun da konsiénsia. Ita ezamina ita-nia konsiénsia husi biban ba biban, husi momentu ba momentu, husi tempu ba tempu. Ora, oinsá mak ita hada'et ho ita-nia buat ida bolu naran kampaña prezidensiál no eleisaun prezidensiál. Kampaña ne'ebé mak ita tama daudaun ona, i eleisaun prezidensiál ne'ebé mak ita sei hala'o iha dia 19 de marsu. Oinsá mak ita ezamina ita-nia konsiénsia, ezamina ita-nia pensamentu, ezamina ita-nia sentimentu, ezamina realidade ne'ebé mak ita tama daudaun ba. Ita sira-ne'e hakarak saida ba Timor? Ita sira-ne'e hakarak saida ba ita-nia an? Ita ko'alia kona-ba dezenvolvimentu, ita ko'alia kona-ba programa oioin, ita haree ba realidade pasada, ita haree ba realidade prezente, ita projeta ba futuru. Saida loos mak ita hakarak ezamina? Buat aat saida loos mak ita hakarak hanesan konsentra no atu fokit sai tiha buat aat ne'e abut? I buat di'ak saida loos mak ita hakarak atu attach ba, ita hakarak aneksa ita-nia an ba? Ou perigu ida mak ne'e, karik iha períodu tinan lima ne'e nia laran, ita aneksa hela ita-nia an, hametin hela ita-nia an ba buat sira ne'ebé mak la dezenvolve, buat sira ne'ebé mak halo ita estagnadu hela. Entaun ita ezamina fali ita-nia an. Tanba saida mak ita estagnadu? Tanba saida mak ita la dezenvolve? Tanba saida mak ita-nia rai la hetan espasu atu sai tebes rai ida ne'ebé mak dezenvolve nia an iha aspetu hotu-hotu ho maneira integrál? Saida mak ukun ita? Ita-nia egoízmu, ita-nia arrogánsia, ita-nia orgullu pesoál sira-ne'e. Entaun ita haree katak ita ezamina fali, abut pekadu saida mak domina ita-nia fuan? Tantu sira ne'ebé mak hanesan líderes, tantu sira ne'ebé mak hanesan militantes, tantu sira ne'ebé mak hanesan partisipantes, no ita sira ne'ebé mak hanesan povu baibain, hanesan ema baibain, ou hanesan sidadaun baibain, ne'ebé mak iha dezeju di'ak ba ita-nia rain. Entaun iha períodu ida-ne'e, ita buka, molok ita hala'o eleisaun iha dia 19, agora ita hala'o kampaña daudaun, kampaña ne'e períodu de ezaminasaun ida. Ita bá halo kampaña, mas keta haluha períodu dook ida atu ezamina ita-nia konsiénsia, ezamina ita-nia pensamentu sira, ezamina ita-nia sentimentu sira, ezamina ita-nia atitude sira. Ita la bá rame-rame de'it sein sentidu. Ita-nia kampaña prezidensiál tenke fó mai ita espasu atu komprende programa saida mak ita-nia líder sira-ne'e oferese, atu entende didi'ak sira-nia intensaun. Ita diserne hamutuk, ita ezamina hamutuk. Ita hakarak buka hatene loloos Maromak nia hakarak saida mai ita, mai ita-nia povu, mai ita-nia rain, mai ita ida-idak. Ezaminasaun konsiénsia ne'ebé mak ita bele dehan katak partikulár no mós jerál ida. Ita halo hamutuk. Ida-ne'e, ita tenke tau fiar ba Na'i Maromak, ita tenke husu grasa. Nah, iha dimensaun ezaminasaun ne'e, iha ezersísiu espirituál nian, ita haree iha livru Ezersísiu Espirituál ne'ebé mak depois sei lori ita tama tan ba períodu ida bolu naran eleisaun, Inácio rasik iha ninia hanoin, oinsá iha moris ita halo eleisaun. Nah, tuirmai disernimentu espirituál. Katak oinsá mak ita-nia moris ita buka atu halo distinsaun kona-ba espíritu sira. Nah, buat hirak-ne'e hotu tenke iha prosesu ida bolu naran prosesu orante. Ora, ezersísius espirituais hanesan tulun ida, tulun ita atu ita reorienta fali ita-nia an ba Maromak. Reorienta fali ita-nia an ba Espíritu Santu. I reorienta an katak ita hatama ita-nia an ba konversaun. Ita hakarak konverte duni. Nah, ita Timor ne'e, ita iha ona kampaña prezidensiál, ita atu halo tiha eleisaun prezidensiál, saida mak ita tenke konverte? Konverte ba saida? Razaun saida mak dudu ha'u atu konverte? Konverte husi saida? Sempre hada'et ho pekadu. Ora ita haree realidade tinan lima ne'e nia laran ne'e, pekadu sosiál saida mak ita halo? Pekadu pesoál saida mak ita halo? Pekadu komún saida mak ita halo, hanesan povu, hanesan nasaun, ne'ebé mak blokia tiha ita-nia dezenvolvimentu integrál, materiál, espirituál nian? Tanba saida mak ita estagnadu? Abut pekadu sosiál saida maka hanehan hela ita, ou ita gosta atu hoban an hela ba? Por ezemplu, ita hadau malu podér, ita tarata malu, ita ataka malu, ita kontra lei, konstituisaun. Buat hirak-ne'e hotu sai hanesan pekadu sosiál ida ne'ebé mak ita hamoris, ita-nia moris ne'e kultura permisiva ida. Ita mengizinkan, ita fó lisensa atu buat sira ne'ebé mak kontra lei sira, ita halo hela de'it. La iha ema ida ko'alia. Ita ko'alia duni, maibé solusaun la iha. Buat ida ne'ebé mak sai tebes hanesan vínkulu libertasaun ida ba ita hotu-hotu. De faktu ke ita moris hela, terus hela, iha funu ki'ikoan ida iha ita-nia an. Ita la moris ho liberdade. Ita ukun duni, maibé ukun la ho liberdade. Ita governa duni, maibé la governa ho pasifikidade ita-nia an, la ho liberdade interiór. Ita hanesan kanek ba malu hela. Tanba saida? Tanba fila fali ba ita-nia arrogánsia, ita-nia egoízmu, ita-nia orgullu pesoál, ita-nia inkapasidade atu husik ita-nia an atu moris abaixo do controle do Espírito Santo. Entaun, konversaun lori ita atu reorienta ita-nia an ba Na'i Maromak, purifika ita-nia an, hatama an ba prosesu metanoia, atu ita hatama an fila fali ba komuñaun ho Na'i Maromak rasik. Nah, oinsá mak ita halo buat sira-ne'e hotu, ita kontestualiza iha períodu ida-ne'e, iha realidade kampaña prezidensiál nian, to'o eleisaun prezidensiál nian. Maluk doben sira, iha programa espesiál ida-ne'e, ami husi Sentru Espirituál Inasiana, servisu hamutuk ho CPA, hakarak inspira ita maun-alin sira hotu, fó hanoin ba malu, kona-ba asuntu importante sira ne'ebé maka ami hakarak integra ou hetan iluminasaun husi Santu Inácio Loyola ninia ezersísius espirituais, hanesan ha'u mensiona tiha iha inísiu. Ko'alia kona-ba ezame de konsiénsia partikulár i jerál, husi ezersísius espirituais, ita haree iha númerus, ezersísius espirituais ne'e 24 to'o 43. Primeiros dias da primeira semana, ezersísius espirituais. Tuirmai, regras, buat ida bolu naran regras, distinção dos espíritos. Ezersísius espirituais, númeru 313 to'o 327. Ha'u repete fali. 313 to'o 327. Tuirmai iha tan regras disernimentu espirituál nian. Husi númeru ezersísiu espirituál, númerus 328 to'o 336. Nah, maluk sira bele iha hanesan pergunta ida. Saida mak ezersísiu espirituál ne'e? Nah, ezersísiu espirituál, livriñu ida ne'ebé Santu Inácio Loyola halo, atu tulun klamar barak, atu koñese sira-nia an. Atu oinsá iha moris ne'e, kontaktu hela de'it ho Nai Maromak. Oinsá iha moris ne'e, loke an atu rekoñese Nai Maromak nia prezensa atuál, Nai Maromak nia prezensa ativa iha ita-nia moris. Oinsá mak ita halo kampaña prezidensiál ida, ita sente nafatin Nai Maromak nia prezensa. La'ós ko'alia de'it kona-ba Nai Maromak, maibé sente Nai Maromak nia prezensa iha kampaña prezidensiál ne'e. Sente Nai Maromak nia prezensa iha eleisaun prezidensiál ne'e. Entaun, maluk doben sira, ha'u hakarak fó hanesan estrutura prátika ida breve de'it ba ita. Molok ita atu halo eleisaun di'ak ida, primeiru, iha períodu kampaña prezidensiál nian ne'e, ita buka atu halo ezaminasaun de konsiénsia. Bazeia ba faktus, bazeia ba realidade pasada. Oinsá mak ita kria ita-nia governu, oinsá mak ita kria ita-nia estadu. Hada'et mós uitoan ho amu bispu sira ninia liafuan sira ne'ebé mak fó sai husi karta pastorál, Konferénsia Episkopál, bispu sira dioseze tolu Timor nian, fó ba ita timoroan sira hanesan katólika atu reflete. Oinsá mak ita konekta ho realidade, sofrimentu do povu nian. Povu ne'e oinsá nia moris, dezenvolvidu duni ka lae, dezenvolve nia an duni ka lae. Ita haree realidade ne'ebé mak sabraut uitoan, Nai Maromak bolu ita atu halo tebes ezame konsiénsia ida ho seriedade. Tuirmai ezame konsiénsia ne'e lori ita atu hatama an ba períodu ida fali ne'ebé mak bolu naran, períodu atuál, distinsaun do espíritu. Espíritu ne'e, espíritu di'ak mak domina ita ka espíritu aat mak domina ita? Ita-nia sentimentu dominante saida? Ita-nia moris duni iha atmosfera dezolasaun ou atmosfera neutru ou atmosfera ida konsolasaun? Dala barak ita halo enkontrus barak-barak. Ita diskute malu, hakilar malu, ita sai ho tema boboot sira. Maibé buat sira-ne'e sai de'it hanesan kortina, sai de'it hanesan jargon ne'ebé mak ita hakilar, ne'ebé mak ita hato'o ba malu. Maibé realidade, ita la sente konteúdu husi buat sira ne'ebé ita dehan. Tanba saida? Agora, iha ne'e, ita husik ita-nia an atu halo disernimentu espirituál ida atu hasoru malu ho espíritu ne'e. Atu haree duni katak distinsaun ne'ebé ita halo ne'e, lori ita hasoru malu espíritu ne'ebé mak di'ak. Espíritu ne'ebé mak fó vida. Espíritu ne'ebé mak ilumina, inspira. Espíritu ne'ebé mak halo ita sai husi ita-nia an, hanesan ohin dehan, ser mais amada, ser mais livre e ser mais feliz. Hanesan sé-sé de'it, tantu hanesan líderes, tantu hanesan partisipantes, militantes, apoiantes, i tantu hanesan sidadaun baibain. Tanba ita hotu-hotu tenke dezeju di'ak ida, vontade di'ak ida atu hala'o moris ne'e, atu dezenvolve ita-nia moris ne'e. Liuliu atu dezenvolve moris ida ne'ebé mak lori ita ba di'ak komún ida nian, la'ós grupu ida nian, la'ós partidu ida nian. I ita-nia moris la'ós para ona konta istória de'it. Konta istória ne'e di'ak, ita bele aprende. Mas istória ne'e repetitiva hela de'it, la fó enerjia foun, la fó alternativas foun, entaun ita sai fali atan ba istória. Ita tenke sai donu, construtores da história. Istória tenke fó mai ita nova iluminasaun, nova enerjia, nova tendénsia, nova inklinasaun ne'ebé mak lori ita atu halo buat ne'ebé mak pozitiva ba moris ema barak. La'ós ita-nia diskursu sira, ita-nia liafuan sira ita dehan iha kampaña, hanesan de'it buat ne'ebé mak repetitiva. Fraze sira ne'ebé mak repetitiva. Palavra sira ne'ebé mak repetitiva. La iha buat foun, la iha novas alternativas. Entaun, maluk sira, ita mós hakarak halo distinsaun do espírito, ne'e lori ita atu, ho seriedade ida, atu halo disernimentu espirituál. Disernimentu espirituál, hanesan dehan tiha ona uitoan, ita halo distinsaun, klaru, ao mesmo tempo mós ita halo disernimentu. Oinsá mak ita diserne? Oinsá mak ita diserne? Diserne katak ita tetu. Tetu espíritu di'ak, atu rona espíritu di'ak ne'e, atu la'o tuir espíritu di'ak. Iha kampaña nia laran, povu timoroan hotu, ita hotu-hotu iha rai-liur nia laran, Na'i Maromak bolu ita atu hanesan povu ida de'it, husi rai ida de'it, atu halo disernimentu espirituál. Disernimentu espirituál ne'ebé mak dudu ita atu halo disernimentu espirituál de'it politikamente. Tipu de polítika saida mak ita hakarak? Ita buka atu konsentra ba polítika de dezenvolvimentu, polítika de kresimentu, uma vida ne'ebé mak nakonu nova espetativa. I liafuan labele de'it sai hanesan liafuan ne'ebé mak la iha sentidu. Ita ko'alia barak-barak, ita halo diskursus barak-barak, dodok naruk-naruk, maibé dala barak la iha funsaun. Ita-nia dezenvolvimentu macet, mogok, maten, la iha kontinuasaun. Bee tama nafatin ita-nia uma. Hahán la to'o ba ema barak, bee la iha ba ema atu hemu. Eletrisidade de vez em quando mate moris, dalan ba foho sira aat arbiru. Ita ko'alia buat barak-barak, ita ukun an tiha ona durante tinan 20 resin nia laran ne'e. Espíritu saida mak lori ita? Ita hakarak saida loos iha moris ne'e, hanesan ema Timor? Husi povu baibain to'o líder sira, husi líder sira to'o povu baibain. Sin, hotu-hotu hakarak Timor ne'e di'ak. Mas atu halo nu'usá? Se ita hakarak Timor ne'e di'ak, nu'usá mak ita buka hela de'it interese ba ita-nia an? Ita hariku malu hela de'it ho projetus oioin, ho tender oioin, trava malu iha ne'e, trava malu iha ne'ebá. Ita tenke haree fila fali no se hodi enti ona. Pekadu sosiál saida mak trava demais ita? Ho períodu de Kuarezma ita tama daudaun ba grasa boot ida, ho tinan ka anu jubileu Santu Inácio de Loyola nian, ho tinan anu jubileu São José nian, santu boot na'in-rua Igreja Katólika, ita husu atu sira rua sai tebes hanesan aman ne'ebé mak hamahan ita. Ho sira-nia karakterístika, hanesan aman, hanesan pensadór, hanesan kuradór, hanesan akompañadór, hanesan aman ne'ebé mak fó tebes vida ba ita. Ita buka atu banati tuir, katak ita sai karik líder, líder ne'ebé mak hanesan São José, líder ne'ebé mak hanesan Santu Inácio de Loyola. Ita labele moris fali ho situasaun ne'ebé mak nakonu ho buat ne'ebé mak ita dehan katak ignorante nian. Ita hanesan líderes, ita tenke ilumina povu, ita tenke inspira povu, labele halo beik povu. I povu mós tenke loke an atu ser iluminadu, atu ser inspiradu. Labele cepat puas ka labele satisfeitu lalais atu buat ne'ebé ita iha ona. Ita iha ona, ita haree ita-nia karuk no sorin karuk, sorin loos, oin no kotuk. Ita-nia maun-alin, inan-feton barak mak sei terus hela. Labarik barak mak agora sai kiak iha Dili laran, sai kiak iha foho. Labarik barak mak seidauk ba eskola. Oinsá mak ita-ninia disernimentu lori ita atu tuirmai ita-nia kampaña prezidensiál sai tebes kampaña ida ne'ebé mak produtivu, kampaña ida ne'ebé mak lori ita atu halo eleisaun prezidensiál iha 19 de marsu ne'e, eleisaun ida ne'ebé mak ho dignidade, eleisaun ida ne'ebé mak ho maturidade, eleisaun ida ne'ebé mak ho integridade. Hili ema ida ne'ebé mak matenek. I matenek, la'ós matenek de'it iha ninia mundu. La'ós matenek atu loke an ba interese ninia polítika, nia partidu nian de'it. Mas matenek ida ne'ebé mak loke an ba Timor, loke an ba mundu. Matenek ida ne'ebé mak lori tebes Timor ba mundu. Entaun, eleisaun prezidensiál ne'ebé mak ita atu halo iha 19 de marsu, tenke lori mai ita momentu ida bolu naran starting point ida ba uma nova ka novo horizonte, ba um novo futuro, Timor foun ida. Ita tenke fó liman no neon hamutuk atu hili ida ne'ebé mak ita sente katak lori tebes ita ba um Timor novo, ne'ebé mak ita bele enjoy, ka ita bele goza libertasaun totál ida iha ita-nia moris hanesan 100% timorense no 100% católico. Ita buka atu la fó sala malu, ita la buka atu la hanihan malu, maibé buka atu fó liman ba malu, entende malu katak Timor ó-nian, sira-nian, ha'u-nian no ita-nian. Dezeju ba imi hotu uma boa kampaña prezidensiál, no mós ao mesmo tempo uma boa eleisaun prezidensiál. Hili tuir ó-nia konxiénsia, hili ho haksolok katak Timor ne'e ó-nian. Ho ó aumenta tan votu ida ba ema ida ne'ebé mak ó hakarak vota atu lori Timor hetan fila fali naroman foun. Timor ida ne'ebé dehan katak the sun rises ne'e, rises too ne'e. Loro-matan sa'e ne'e, iha 19 de marsu, loro-matan ne'e sa'e fila fali atu leno timoroan sira-nia fuan atu la'o ba rumu ida de'it, ba dezenvolvimentu Timor ida ne'ebé mak diferente. Ba imi hotu ha'u-nia saudasaun. I boa kampaña, i boa eleisaun. Viva Timor-Leste!